Iva, ili hānglu da kava, Ukhrul town hiva Shongfa hi jang, thāda shiming singai ko. Shongfa. Like, Shongfa hi main sālāk eina jang. Shongfa hi, gari hi machapai thuro. Thāva ta le ya. Thāva. Cho, ningshinaira thāda. Aruiruiva da. Shongfa hina main sāda. Iva chi hāngngai, Shongfa hi mathāakha mibingli reikasang rāpai. Kala reikasang hi khuirāsai jiakha, matailāk eina ithum khavāwui apong Shongfa hi mathāphalungra jihaoda, Ukhrul Shongfa hili azingli tālala, atungli shoklala, thāda Shongfa hina zakshinaoda, hiva hi mathāsang akhava, reikasangli hakmeikap kaji khangachon akha kala khangachee rāra kaji iva chiva chi hāngngai. Ningshinaira, ningshinaira. Thāda mai infrastructure kathā maja tarākha leipammi, like Shongfa thāya, kajiva chiva, government li tungli tarākha leipamma, kha ithum Shongfa contribution akha leisai jiakha, ithum ot kasā ya. Chi thāklāk eina ot kasā kala khuilāk eina kasā chi malei jihaowa. Ithum theida phung suk, ot pam, hithāda kha tuan suk ngok sālao jila. So, khipā ringyāli ot sāmana. Ithum ot sāda lei ithum. Thāda tharā tharāli rāshokra. Laga, kachichāwui ot lākte masāmei ko, thāklāk eina chungva, shimli ot yaothuira, chi sāngaira, ithumli focus kala ithum mentality hi, kachichāwui atam mang hi phaning jila, yaruili contribute sāra, kathum yur mangā vāra jiakha, ithum ot sāpami jihaowa. Chi matailāk eina ithumwui working hours va hi thāda chungmeida, kala consent sāmeida, share sāmeida, kasā hi thāda chi, ithum Shongfa contribution. Mas shunam thāna nung. Mangā zam yaona. Za Shongfa kathā hi mathāmeikharda yang, semsi ya, si. Shongfa, Shongfa mak mathāmeina yang. Cho, ningshi. Kani mi akha ngahānhaoke. Arui, ishi Ukhrul town wui li khavāt akhamang kahāng ni cho. Sāngasakngai. Traffic rules. Traffic rules. Mathāsang, mathāmeingasakngai ni ya. Cho, ningshinai. Ai, cho. Ina hāngkhangai lo. Rāsangnaire. Ukhrulli thāda ithum. Thāda atam chālāk eina office. Avābing kāmi chi chi kāmi. Office. Thākmei akha. Ma. Atam chālāk eina kāmi office chālāk eina sāchina. Oh, thākha hāngda khalei hi office kāda khalei, arui office leida khalei, atam machārarthumana. Ya. Ot hi painting sālaga. Acha, cha. Okay, office kakānaobingna atam chāmeida sāmi. Ma, vai kahāng sāmi. Naonaobingwui, lui khavānaobingwui. Thāda ot kasā, painting haikhami hi. Acha, cha. Sāngasakngai. Acha. Thangthangwui chi za sāngasakngai. Oh, cho, ningshinaira. Cho, ningshinai. Thāda ithum pengli. Regular makasā chang. Ithum sāngaila, chāmsā up to date arui sāngai shaolu yinda. Kha ri diva arui sāmila. Arui maleimana jikhai. Chi cha. Yarui harassment la. Acha. Chong. Oh. Chieina okay. Peng pashin la ta yaruili mamikhang, harassment tik mida lei de. Acha. Sāmiran jila masāmila. Acha, cha. Chong. Chi sāda lei de. Acha. Chikathā chi maleingsakla, pending maleingsakla. Pending maleingsakla, ngalā ngalā tari chi sāmi su. Okay, okay. Pengna sākhui no. Cho, ningshire. Cho, cho, cho. Main sāla issue sorok bazar wui sorok hi. Traffic hi gari mi zāung zāva mi kanung kanma hi problem kasā da. Acha, cha, cha. Ningshinaira oda. Ishi Tangkhul community va. Ngacheng sāngaina ye. Ithumwui kharing kharakli ithum Tangkhulnao akha eina akha ram ngateilala. Chang Tangkhulnao kaji mi phosam makai saikora hiva. Phāranu, shiranu, leikhalon liranu, ithum ngalonngai ithumva. Oh. Yurchat kateili tarākha focus masāsangngai. Oh, cha, cha. Ishi Tangkhulnao eina Tangkhulnao saklala, ithum ngalonngai ithum pāpai ang. Thālāk eina ithumwui kharing kharakli longli. Hānglu jiakha pheisā. Pheisā maleiakha, maokthuipaithuda. Leilonla maokthuida khalei hila. Kachunga hungli mayang kathāna chungmeida lei. Ishi Tangkhulnaoli. Kha mayangli kateokha yanglaga ishi Tangkhulnaova mansāda lei ithum pana khuimingaroksi kajiva. Ishi Tangkhulli ngacheila paida shitsangna. Ningshinaire. Ningshinaire. Traffic kathāva pongli teo hāngngai. Hāngpai, hāngpai. Chikha traffic Shongfa thai teonaida. Kazat thai chi jaming pamne wo Ukhrulli va ya. Laga gari kham chi Shongfa mangli makhamla khanini vak pali khamo. Chi mashungsāngaina traffic bingli yangsāngsāngaina. Traffic bingli teo kaya. Ana Shongfala khina dara khina hokungpai ora Shongfala mahokungpaithula. Ningshire. Ai, cho. Aman saklāk hai tu hāngmire. Oh, ai, ai. Acha, ningshire. Oh, ishi Shongfa developing ningchāng ithumva. Oh, Shongfa pa hi. Shongfa ningchāng. Ithumva. Main headquarter Ukhrul sāhaokada, chieina hi Shongfa develop sāngasakngai. Ningshinaira oja.